Jadi di'a keta tombo, di'a keta cara tombo, nggitu. Sehingga ise kole ga pede tombo hio, pokoknya. Tei taung kat lise. Tombo di'a sampe umur-umur lewe ko. Toe manga benang retang, toe manga polor hitu. Toe manga. Neho di'a de meu ende, neka manga bentang benang porot kole. Tei terus le mai, kudu nami tai, nia gereng tu'a po pua, gereng lopo po sompo. Gereng tu'a po pua, gereng lopo po sompo, nggitu. Neka manga pocer reme koe. Neka manga roe ngoel rekok lebo, nggitu pe. Mata reme wara lako reme kango, reme songmot, nggitu. Jadi tadang koe taung sanggen situ. Ini apa namanya meu ga? Pua keta gereng tu'a, keta gereng tu'a. Te po congko. Nah, nggitu. Agu sompo, sompo, sompo. Ciri lopo, lopo, pua ngoa lemo di vovo. Hitu sekola hitu, luar biasa. Wale di'a ema, luar biasa bo wa ca sua. Reweng koe te telu ta apa, teing tinu. Iya. Conto dami anak ga caci ho'o ne pisa. Ngoeng dise sale mai Suka, Suka Ngkiong, nanang one mai gendang kole. Akhir mai kawe dise ga, ole nia hia maniko ho'o ta. Ceki rupa kang kudu hitu ga. Benta lewat tu'a ho'o mai jam 9. Akhir te apa, reme teneng pakang ce. Mai motor wa mai ga. Jam 10. Cai wa masuk gendang. Maraku co tombo dise bo nana. Mai dise ga, ema roeng kole ce mai dite, rumburan dite. Sehingga lami kat buat keputusan ga. Ta mara pasti jadi kole kat me. Nggitu, nggo'o daku toe nggitu. Hitu kanang alasan, hitu kanang. Nggo'o, ite eme urus sakta, eme toe em tanta dakta, langsung lut nggo'o lite. Jadi tara toe lau, jadi damang tei alasan tara toe lau. Co'o damang tei alasan. Te salah. Tara nggo'on lau ga, toe bae laku. Alasan tau so'o. Eme toi liha alasan ga, lut lite ga. Sehingga nganceng de, kendur de hia de. Nggitu. Sehingga cai wanep sa ga. Ngoeng dite bo anak ga, cama-cama ce mai. Eng lami nga, ai weta nara ata caci dite. Sehingga pas cama one mai. Nggo'o daku toe nggitu anak. Ata pikir dakun nggo'o. Do tamu agung mai porong. Nggo'o re dise. Conto mai bupati le mai. Nias maka landang, nias one mai. Hitu. Kon de manga nggo'o ga, nitu mai dite, no mai gaku. Landing cara ta'an caci kaing bo natas. Nitu. Dakun nggo'o ga. Eme wisi loce, aca ite koa, one lutur, kaku ite laku. Ledong loce wisi daku, ngo one lo'ang daku ite. Sa kop hitu. Yang kedua, aku dopo kelas SD. Cai beti kaku masuk kalo wie, kele rumah sakit, langsung nganca ritak ke sekola kole, dopo kelas 2 SD. Nggo'o melaju dakta, tungku toe, ai bae laku meu ta anak wina sale mai Suka, manga ata comong etan sekola de meu. Jadi ya, eme ngo one kandang mbe, ikut ek de mbe. Eme ngo one kandang kaba, ikut ngan kaba. Landing eme nggo'o dite ga, one kandang mbe dite, toe senget tuning mbe, ba ungan deru dite. Mangan nga one mai tan mbe, ata ko. Sehingga nitu undang masalah ga. Nah nggitu. Sehingga te nggo'o ge ema. Diskusi kami. Mereka nggo'o diskusi ga, tombo diskusi kudu kole. Memang tombo di'a tong manga bali ce, toe jadi bali. Nggo'o ko di'a tombo sale, oh, batua. Nggo'o ema. Minta maaf lami, ami bo ga idep tombo dite. Jadi ya, eme weta-weta muing, eme nara-nara muing. Jadi toe nganceng lage loce toko tau, poli te suan bo ema ga, eme ngo one kandang mbe ikut ek de mbe, eme ngo one kandang kaba, ikut ngan kaba. Maraka bo, kali bo ne, bo melaju da, karan situ di ti anak ko. Eng ta, jadi caci, jadi labar ema ga. Hitu po jadi labar. Hadia ga, sampe jam 6. Ai mora telu jam, pe jam 11 po caci. Nggitu de di hitu, one pisa. Sae ho'o. Sae ho'o ba. Congko, congko apa? Congko lokap, telu leso sae, sua leso caci. Nah, nggitu. Hitu kole kinu one apa hio bo tama, one topik pertama hitu, bo tema teing tinu hio bo ga. Jadi ya, intinya kan, bo ga harus olo bantang tas di'a, sanggen ase kae, harus cama ca tu kasi. Capung, ada tam. Ada tam. Apa, segala macam. Toe ma perlu ata tudak, tudak, tudak. Toe ma tudak. Hanya reweng hitu kaut. Reweng hitu kaut. Te nga barang asa, barang-barang dise ga. Jadi nai ya ba pe'ang hitu, ela. Jadi hi pe'ang ela, ela tonge. Ela kut ta'an cama, nggitu. Tapi eme duha engga harus, berarti ya, masing-masing ata buat reweng hoo. Misalnya aku bo ata ngaso. Reweng daku dila rencaen, calong nggitu. Ko jadi ya, mau perwakilan kan? Ko pakai juru bicara kan? Mewakili, tapi ya, hitu ga, ata mewakili juru bicara. Ata ngaso. Ata ngaso, ata ngaso, ata tombon. Cuma nggo'o ata ngaso ga toe keta apa ngasang lema merah ia mu'u. Nganceng, nganceng nga mewakili, oh, tapi ya, urutan. Oh, nggitu, nah. Neka rodang nga umur koe, eme hia ata nggalas ne, tombo adak hio pe. Koe nem koe umur, tapi eme di'a tombon, ba tombo adak data tu'a. Olo ata tu'a nggitu, olo tesi, olo tesi di agu kae. Agu kae di nggitu. Oh, nggitu. Tapi bo manga kole eme nggo'o ga poli hitu ga. Tetap. Keta nganceng taung ge, ema. Keta nganceng taung tombo ge. Nganceng kawe ata. Tetap, oh, manga. Harus leru. Tetap harus leru. Harus. Inde tengah-tengah sepakat lata te mewakili. Tegi rezeki. Te manga kuat kole eme nggo'o pe ya. Harus leru. Harus leru keta. Apapun na pisa kata ta nganceng, bae le ende ga. Tapi poli hitu ga satu persatu mau minta maaf. Oh, minta maaf. Minta maaf. Cocok terus minta maaf. Itu kita perlu apa? Cocok terus. Jadi ya, jadi ini kae, ata rona, anak ini, ini kae, anak, nara, weta, tombo masing-masing ga. Manis ya, contoh kira-kira hitu tama. Contoh misalnya, jadi ya, anu ya, Ata rona apa? Anak, iya, ata rona. Neho daku ne bisa teti nua sema hu nde, nua daku wa. Nde, agu item. Jadi ya, neho ba weki dami. Ai toe de ya, ba weki malaikat ami anak dite de. Jadi do nde keta pande ya, toe ma cumpeng sema nde, agu toe ma pande mole lami cumpeng. Nuk de ya, ba weki dami ngasang anak de. Jadi ya, toe ma 100 persen keta nggo kami benar. Ata donden keta nde agu meu ma, wote meu. Karena wote ho'o ma agu meu nde toe de ce dara agu ami de. Jadi ya dara bana hia, landing tara hubungan agu iten ka, landing la emi lami, la dukun dite. Tapi bo daran toe dara agu ami. Ya eme manga salan tombo diha, memang dara dion mi hia, wote hitu. Tapi ya, neho dami nde, minta maaf taung selami, pande dami, ata toe ya, kop nai dite, tombo toe kop, rewenga te gencel, sangge ba weki dami. Nggitu. Jadi ya, neka keta nanen nai laing selite, calal hitu kete titi tara nggo'o ga ya, ama ya, langor sai ha huwek laing keta lite, pikir ba weki dami ngasang anak. Ne nggitu. Sehingga tegi dami nde, agu hau ma, jadi ya, nia pola neho mose de meu koe kami ta. Kudu nganceng kole kami sa, ne nggo'o kole pande danak. Nggitu. Eme nggo'o umur-umur meu, manga nuk ke neho dami kole sangge-sangge anak. Moga-moga ne nggitu koe kole kami tai. Ai bo neho meu ga, ho'o kami apa ga, neki ca latang te teing tinu meu. Toe bae danak dami tai. Tapi ata penting nde agu meu ma, ngaji koe latang ta empos kole meu kudu nganceng, neho nuk nai dami kole sise, teing tinu ami tai. Ne nggitu. Hitu ya, tegi koen. Hitu ya, tegi koen. Jadi ya. Condo te. Ah, condo te. Langsung pakai situ, me. Langsung pakai. Nggitu. Masalah condo nggo'o niting-niting anak manga taung. Toe, remo kat. Oh, remo, oh, remo. Remo can kebaya, can baju leme-leme bakok. Masuk kumpul kat situ. Agu weli lahio bo. Ah. Jadi ka ga teneng ala video diha nde ke tera ati koen. Oh, harus itu, itu harus itu. Pande ia tibu. Mia pering kope. Nah, ta pande ia siring. Pokoknya teing ata di'a kata. Ata don ga, tapi benta. Panten durus velu hitu de. Benta saksi. Gar. Manga, ore. Harus ada saksi. Saksi, saksi saksi nganceng kope ya. Ase kae ya tiap masi ope. Oh, saksi. Harus manga kudu sisi. Manga kondisi coa. Lah, aku tak ku casuatan. Tuh, ata ya, co, eme do pa ase kae ya. Oh. Benta taung ga, eme ase kae dekat contohnya ite pe. Pisa ata ase kae dite ya. Nah. Kae dema dite, ko ase dema dite, benta situ. Oh, nggitu. Harus manga saksi. Harus manga sisi saksi. Ne nggitu. Co betuan situ keta ma. One mai pande situ pa. Eme neho ruku data tu'a situ waris oni ite ho. Ku co, ku pande lewe le de pa senang. Pande sehat, ku co. Pande, pande sehat. Pande sehat. Pande tambang sehat ite laing. Pande tambang sehat ite laing nggitu. Toe manga tae nggo'o kole ga, tae nggo'o, istilah tae nggo'o ga. Tara nangki sume wajo nggitu ho, toe manga nangki. Cuma nggo'o keta ma, eme ganti nggo'o pa toe keta ma pande acara resmi keta nggitu. Nete-nete misalnya aku pa, manga ata le tenang get ga, bo ga le nuk bo apa ngasang meu manga ata tu'a pa, misal aku weli ya baju, weli ya deko, ko weli apa segala macam, baru teing kat tu, ha, teing ya, meu apa, Teing kat tu lah, toe tombo nggo'o keta tinu. Hanya karena onen, tapi one nai One nai. Ah. Ai manga pa ti bo orang tua so ta ma tersinggung. Eme kuta tombo judul keta lite bo. Ah. Tersinggung, oh ho meu kut pande apa aku. Ah. Kan nggitu, pande kuta gelang ngo ble ke nggitu. Co nggitu gimana? Hio bo tombon. Nde, agu ite ma toe ata bur ho de. Oh, harus, iya, oh, harus manis nggitu. Toe ata bur nde. Oh, iya. Ho'o ga te caro keta nggo'o lami balas jasa dise de. Toe nganceng, toe nganceng pa'u lami tombo hitu. Iya. Nganceng cekoe ne ke dami ne dite kin ata don, ne nggitu. Neka nggo'o tae dite ga ata bur ami toe, ne nggitu. Sehingga lami nde ga tara nggo'o lami toe gereng beti ite. Jadi eme beti tong cama nggo'o teing tinu ata pa mbele keta kin toe sabi liha hang. Oh, tetap harus caro kin judul. Caro, ha, ne nggitu. Sehingga ya lami ho toe manga neka singgung laing nggo'o lami ga ata bur toe hitu nde. Nggitu. Jadi di'a, di'a keta tombon. Di'a, di'a keta cara ya tombo nggitu. Sehingga ya ise kole ga pede tombo hio bo. Teing taung kas lise ya. Tombo di'a sampe umur-umur lewen nggo'o. Toe ma benang retang, toe ma poror hitu. Toe ma ya. Neho di'a ata meu nde, neka manga bentang benang porot kole. Teing terus le mai, kudu nami tai, nia gereng tua papua, gereng lopo posongpo. Gereng tua, gereng papua. Tua papua, gereng lopo posongpo. Nggitu, neka manga ne, pocel reme koe. Ah, neka manga roe ngoel rekok lebo. Nggitu pe. Mata reme wara, lako reme kango, rengo reme songmot. Nggitu. Jadi ya, tadang koe ta sangge situ. Nia pola neho meu ga? Pua koe gereng tua di. Keta gereng tua. Te'e pot songko. Iya. Ne nggitu. Agu sompo, Sompo, sompo. Ciri lopo koe. Lopo, hitu pua ngoa lemo rivovo. Itu sekolah situ. Luar biasa. Ih, pali di'a e ma. Luar biasa bo wa ca sua rebeng koe di telu ta apa, teing tinu. Iya.